Potopun bitmesi. Potop sürttü 150 gün. Da aklına geldi Allahın Noy hem hepsi hayvannar, ani onunnan gemidäydilär. Da yolladı Allah erä bir lüzgär, yaamur da göktän kesildi, da su git-gidä başladı azalmaa. Noyun gemisi durdu Ararat bayırında. 40 gündän sora Noy açtı geminin pençeresini da kolverdi bir gargayı, ani ki üürenmää, çekildi mi erdän su. Garga uçardı hem dönärdi geeri, taa er kurumayınca. Sora Noy kolverdi bir guguşu. Ama guguş döndü geeri gemiyä, neçin deyni su taa kaplardı bütün eri. Edi gündän sora genä kolverdi guguşu gemidän. Avşamneen guguş döndü geeri, tutarak gagasında bir maslin dalcaazı. Bundan Noy annadı, ani potop bitti. Noy bekledi edi gün, da genä kolverdi guguşu, da o bir taa geeri dönmedi. Ozaman Noy açtı gemiyi da gördü, ani er üzü kuru. Allah dedi Noya: "Çık gemidän karınnan, oollarınnan hem gelinnerinnän. Çıkar hepsini hayvannarı, ani seninnändilär. Da ko onnar daalışsınnar bütün er üzündä. Ko yavrulansınnar da zeedelensinnär." Allahın insannan baalantısı. Noy hem onun aylesi çıktılar gemidän da kolverdilär hepsini hayvannarı hem kuşları. Da hayvannar daalıştılar bütün erdä, kuşlar da uçuştular. Noy yaptı bir kurbannık. Sora, alıp her türlü pak hayvandan hem kuştan, o kurban verdi onnarı Allaha. Noyun kurbanı Allahın istediydi. Da o düşündü: "Genä betvalamayacam eri insannarın beterinä. Hem makar gençliktän onnarın fikirleri doorulu fenalaa, bän başka yok etmeycäm hepsini dirileri. Bundan beeri hiçbir zaman bitmeyeceklär ekim hem biçim, suuk hem sıcak, yaz hem kış, gündüz hem gecä." Allah iisözledi Noyun hem onun oollarını, deyip onnara: "Bän yapêrım benim baalantımı sizinnän, hem sizin evlatlarınızlan, hem sizinnän barabar gemidän çıkan hepsi hayvannarlan. Er üzündän potoplan başka yok edilmeyecek hepsi canlılar, hem potop başka daatmayacek eri. Benim hem erdä yaşayannarın aramızda baalantı nışanı olacek bulutta kuşak. Açan bän yollayacam er üstünä bulutları, ozaman peydalanacek kuşak. Da bän aklıma getirecäm benim herbir diri cannan diveç baalantımı. Tä benim hepsi erdä yaşayannan yaptıım baalantı nışanı."